Daltunisimu. Salute! Ai dumande nant'à u daltunisimu? È sciuccò ti rispundimu subitu. U daltunisimu hè quand'elli ùn si vedenu micca certi culori, ch'elli si cunfondenu, o ch'ellu ùn si ne vede mancunu. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. In fondu à l'ochji ci sò ciò ch'elli chjamanu coni. Sò cellule speziale chì permettenu di vede i culori. Ci sò trè spezie, una per u turchinu, l'altra per u rossu è un'antra per u verde. S'è un tipu di conu ùn viaghja propiu micca, ùn si vede u culore ch'ellu duveria agguantà, nè i mischji di culori chì u cuntenenu. Ti dò un esempiu. Vedi, s'è i coni di u rossu ùn viaghjanu micca, ùn si pò vede u rossu è mancu u viulettu, perchè ellu hè cumpostu di rossu è di turchinu. Pò accade ch'elli ùn viaghjinu dui tipi di coni, o puru trè. In ssu casu quì, si vede tuttu in biancu, neru o grisgiu, ma accade pocu spessu. Infine, s'è unu o parechji tipi di coni viaghjanu, ma micca bè, si vedenu tutti i culori, ma male. In ogni casu, simu daltunianu, vale à dì, culpitu di daltunisimu. Spessu si nasce cusì, simpliciamente. U daltunisimu ùn si pò trattà, ma ùn hè cusì grave. L'unicu prublema hè ch'ùn si ponu fà certi mistieri chì dumandanu una vista bunissima, cum'è pilotu d'aviò. Ma ci sò millaie di mistieri. Pudemu esse daltuniani è truvà u mistieru chì ci piace. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ellu hè, u daltunisimu.